Nĩtawa Boniface Katiti, nĩsakũĩtwe kwitũ na kwa Mwala sub county, nĩsakũĩtwe kuma Mũthethenĩ ward. Nake nĩthaanĩwa kũu mũitalĩmwa nĩ syama. Sila, please. Nĩthaanĩwa kũu mũitalĩmwa nĩ syama. Yu kũu Mwala ithyĩ ngava sya syama syolile. Andũ maetawa waĩva, tũmakũlasya mwaĩva. Twĩmina myaka 60 tũtena kĩndũ. Twala twĩsyosa kũoka waya, awa malawa elĩ atatũ, aiwesa kwĩthĩwa twona kĩndũ. Kwoou, ithyĩ nĩtwaisye kĩndũ kĩtawa mbesa kĩikose kwa wavinya wa ndeti. Nũndũ kĩndũ kya mbee, kĩikose mbesa ila syaĩle kĩnewe mbesa, tondũ noona andũ angĩ mayĩka, wĩse kwĩthĩa mbesa sya sivitalĩ, vandũ va kũitwa, kũawa ndawa, inyw'ĩ, vandũ inyw'ĩ mũue ndawa, atĩ syanengwa andũ mekĩa mũvuko. Ithyĩ twasĩtye andũ onthe, kĩla kya Masakũ kĩnengwe kwa andũ ma Masakũ, na haki yonthe yatĩwe, na ithyĩ twaũngama nesa, na tũendeea kũũngama. O na syĩndũ isu mũuawa, koti ũsu wa itheka, tũendeea na kũũngama kwasya, tũiwĩtĩkĩla. Nĩtawa Peter Kilonzo, kana PK, MCA wa kuma Mbiũnĩ. Nenda ũtavya ngavana wa Masakũ, Mũwandu Mũkumye, Her Excellency. Nĩmwĩe kana ĩkũyũ yathamangasya, nĩyo yĩkwataw'a nĩ ndoano. Ĩkũyũ yĩkwatĩaw'a nĩ ndoano. Ĩkũyũ yĩkwatĩaw'a nĩ ndoano. Kwĩka ata? Na nĩmũkũlya andũ ma Masakũ ĩ, tyo mwono ndoano. Tyo mwono ndoano. Na ĩkũyũ yĩĩ nĩkwatye kana ti ĩkwatye? Nũndũ wa kwĩka ata? Nũndũ wa myathamangĩle ya kyaũ? Ĩndĩ kĩla kĩngĩ kya mwiso nũndũ wa Caleb. Kĩveti kĩmwe kyaĩ na vata na kyaua mbu. Iveti kyosyo syuaa mbu, na iua syasĩtye uui. Ndeto ĩĩ ya aũme na kũũ vala yaumie, kyaĩ kya thaya ng'oko, na kĩveti kyaumaalũka na kyaũngama kĩvumbunĩ. Kyaũngama kavumbunĩ, kyaua mbu mũno, na kyasyaa uui. Kĩyaaua mbu kĩyasya iveti na kũũ, kyauie mbu kyasĩtye aũme na kũũ. Namo ĩla aũme meewie kĩveti kyaua mbu kyasĩtye aũme na kũũ, mooka nĩ kenda moke kwĩtĩka kĩveti mbu, nũndũ kĩveti kyo kyeesĩ vata ũla kĩkuie aũme mbu. Na ĩla kĩveti kyoonie aũme mokĩte, kyasemba, na o kyũĩte kyasĩtye uui, aũme na va na kũũ. Na kĩveti ĩla kyasembie, weethĩa ve mũndũ ũmwe wasembie mũno, aũme ala angĩ mokĩte, kyalika mwandanĩ, na kyalika mwandanĩ, nake mũndũũme ũla ũngĩ nake alika, alika nĩakyo mwandanĩ. Na ĩla kĩveti kyavikie mwandanĩ kyavindya, aũme ala angĩ ala mookie mavika vaa ũno ũkũtanĩ, weethĩa maikwĩw'a uui aũme na kũũ. Na ĩndĩ kĩveti kĩ vau nthĩnĩ, aũme makwenya kĩveti kĩla kĩkuaa mbu kĩasya aũme na kũũ kĩva. Kĩveti kĩ vau nthĩnĩ kyandanĩ, kyeeya aũme ala me mũingoya, aũme, syokai kĩndũ kĩkwatyo. Na yu nawe ndiũmũtavya ĩ, andũ ma Masakũ, andũ ala meenda kĩvĩla kya Caleb, ala masembete mewa Caleb nũlikile kyandanĩ, na kĩndũ kĩkwatyo.